हनेबहःपिं सकलें ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। जि न्हाचः छलपोल छिकपिन्त बचं बिया थें जि हाकनं चाहिँ प्रत्यक्ष प्रसारणय् वये धुन। थुथाय् लाक्क वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःयापाखें दान जुयाच्वंगु दानशालाय् यल हखबाःया श्रद्धेय गुर्जुपिं पञ्जरां फयेत बिज्यानाच्वंगु जुल। यलंनिसें बिज्याःपिं, हखबाःनं बिज्याःपिं श्रद्धेय गुर्जुपिन्त नं थन लसकुस यासें दान बी खनाः जिपिं लय्ताः वसपोलपिन्त आपालं आपाः साधुवाद बियाच्वनागु जुल। हनेबहःपिं सकलें, थुगु हे इलय् थन वनेमा चुकय् पञ्जरां कायेत झ्वः झ्वः गुर्जुपिं बिज्यानाच्वंगु ला जुया जुल। व हे नापनापं थन झी पत्रकार पासापिं नं आपालं ल्याखय् थ्यंगु दु। थन बोधि टेलिभिजन थ्यनाच्वंगु दु। अथे नेपाल मण्डल टेलिभिजन नं थ्यनाच्वंगु दु। newsnepa.com या भाजु नं थ्यनाच्वंगु दु। थुकथं वनेमा चुकय् जुयाच्वंगु पञ्जरां दान ज्याझ्वःयात प्रचार प्रसार यानादीगुलिं वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःयापाखें झी मिडिया कर्मी पासापिन्त नं आपालं आपाः साधुवाद देछानाच्वनागु जुल। झी थुकथं मिडिया कर्मीपिन्त सुभाय् देछानाच्वनागु झ्वलय् बोधि टेलिभिजनया ध्रुव दाइ चाहिँ मुसमुस न्हिलाच्वन। हला, न्ह्यागु हे जूसां मिडियां नं थौंया थुगु ज्याझ्वःयात कभरेज यानाः पञ्जरां दानयात यक्व सफल यानाब्यूगुलिं मिडियायात आपालं आपाः साधुवाद देछानाच्वनागु जुल। थुगु इलय् यल हखबाःनं चाहिँ बिज्याःपिं गुर्जुपिं चाहिँ पञ्जरां दान कयाः चाहिँ ल्याहां बिज्याःगु झ्वलय् दु। वसपोलपिं पञ्जरां दान कयाः ल्याहां बिज्याये धुंकल। अले झी थन वनेमा तुलाधरया म्ह्याय्‌मस्त, भिनामस्त, काय्‌मस्त, जिचाभाजुपिं सकलें थन उत्साहित रूपं उपस्थित जुयाः पञ्जरां दानयात सफल यानाच्वंगु दु। अथे थौं चाहिँ उल्लेख्य मात्राय् झी वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया भिनामस्त नं थन दी। वय्‌कःपिं नं चाहिँ थ्व पञ्जरां दानयात ग्वाहालि यायेत झायाच्वनादीगु खः। वय्‌कःपिन्त नं आपालं आपाः सुभाय्। अञ्जल तता नं थ्यनाच्वंगु दु। अले थन झी पञ्जरां फयेत तापाकंनिसें बिज्याःपिं श्रद्धेय गुर्जुपिं, गुरुमांजुपिनि चाहिँ त्यानु चाहिँ भचा चाहिँ अले झासु लनेमाली धकाः झीसं छगू डेरी प्रडक्ट महिया नं व्यवस्था यानाच्वनागु दु। अले थन बिज्याःपिं सकलसित झीसं चाहिँ छगू छगू ग्लास महि नं वितरण यानाच्वनागु जुल। थुकथं चाहिँ महि वितरण यानाबलय् नं थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःपिं सकलें चाहिँ भचा त्यानु लंकेत ताःलाः थें च्वनाः चाहिँ सकस्यां चाहिँ जिमित आशीर्वाद बियाथकूगु दु। थन महि वितरण यायेगु ज्याय् चाहिँ सुथंनिसें झी वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया भौमचा उर्मिला तुलाधरजुं ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। नापं दिव्या तता नं दी, अले म्ह्याय् मय्‌जु मनिका नं दु। हला, अले मेमेपिसं नं ग्वाहालि यानाच्वंगु दु। थुथाय् लाक्क हे नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया श्रद्धेय नरेश गुर्जु सहित गुर्जुपिं नं थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःगु जुल। सुगत संघ परिक्रमाय येन लभ्यते विपुल भोग्यमहं निदानं तेनाहं बलिः पतिरभूः सभाविहिः सुतस्य न किञ्च उष्णोदकपादमेव ज्वजलपा। थुकथं नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया श्रद्धेय गुरुजुपिं बिज्याःगु झ्वलय् झी वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया सकलें च्वनाः झ्वलिकं दान पियाच्वनादीगु दु। थुकथं वसपोल गुरुजुपिन्त झीथाय् व्यवस्था जूगु महि नं वितरण यायेगु ग्वसाः जुयाच्वंगु दु। कुर्वन्तु ते सतिलकानि च भू बेपिसाल वंश सौवर्ण रूपे विविधि धातु जमृन मयेम्बा। थगुने प्रेम पाजु मथ्यं, थुसी थ्यन, यक्व साधुवाद का। बिनु नापलात ला? बिनु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया श्रद्धेय गुरुजुपिं वनेमा चुकय् पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्यानाच्वंगु लु खः। अले गुरुजुपिं जक मखु, गुरुमांजुपिं नं बिज्यानाच्वंगु लु छिकपिन्सं स्वयाच्वनादीगु दु। थुकथं वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ग्वसालय् दँय्‌दसं वनेमा चुकय् थुकथं सामूहिक पञ्जरां दान बीगु ज्या जुया वइच्वंगु खः। थ्व हे झ्वलय् थुगुसी नेपाल संवत् 1145 दँ गुँलागा त्रयोदशी वसुबाःया दिं खुन्हु नं थुकथं मंकाः पञ्जरां दान बीगु ज्या जुया वइच्वंगु खः। अले थुकथं मंकाः पञ्जरां दान बी दयाः वनेमा चुकय्‌पिं लय्‌ताःगु जुल। अले गुरुजुपिन्सं दान गाथा ब्वनाः चाहिँ गुगु ब्वना बिज्याइ, उ दान गाथाय् चाहिँ जिमित नं आशीर्वाद बिया बिज्याःगु जिमिसं ताय्‌कुसे वसपोल गुरुजुपिं प्रति जिपिं कृतज्ञ जुयाच्वनागु जुल। थन वनेमा चुकया, चिबा चुकय् दुहां वयेगु लँपु छपुयां छपु जक जूगुलिं छपु हे लँपुं नं दुहां बिज्यायेमाः, अले व हे लँपुं पिहां बिज्यायेमाःगु जूगुलिं दुहां बिज्याइपिं क्रम थन दये दनि। अय्‌जुयाः चाहिँ पिहां बिज्याये मछिनाः थन गुरुजुपिं चाहिँ चुकया छखे लिक्क मुनाच्वंगु दु। अघि आएर खाजा खाएर गए, अहिले आएर लस्सी खाए। अब चाहिँ खिर भोजन पनि छ, खानुहोस्। ए, नवीन गुरुजु, ज्वजलपा, तारेमाम, भगवान शरण। हुन्छ, धुर्बु दाइ, जानुहोस् न। आः झीपिं थुगु थासय् वयेलन, थ्व गज्याःगु थाय् धाःसा मवःसे मगाःगु वनेमा थाय् का थ्व। थ्व मवःसे मगाःगु वनेमा थाय्, वनेमा, थ्व थाय्‌या नां वनेमा धाइ का। वनेमा चुक धकाः धाइ। थ्व वनेमा चुक छगू प्रकारं प्रसिद्ध हे थाय् खः। छाय्‌ले धाल धाःसा झीथाय् नेपालय् झीसं वज्राचार्यपिं धकाः गुरुजुपिं नं जक नां कयां मगाः, अथें तुं शाक्यपिं धकाः जक नां कयां नं मगाः। हानं झीसं नां मकासे मगाःपिं छगू वर्ग खः, छगू समाज खः। झी हे दाजुकिजा तःकेहेँपिं, झीगु हे ला, झीगु हे हि, व खः उराय्। उराय् धकाः गुम्हेसित धाइ। व उराय्‌तय् विभिन्न बस्ती दु। विभिन्न बस्ती मध्येलय् छगू बस्ती थ्व वनेमा धइगु बस्ती थ्व थाय्। अले झीसं उराय्‌तय्, उराय्‌पिन्त, जजमानपिन्त म्हसीके बखतय् न्यनेगु चलन दु, छिपिं गनयापिं उराय्‌त धकाः न्यनी। गय् गुरुजुपिन्त, छ गनयाम्ह गुभाजु, गनयाम्ह गुरुजु धायेबलय् जि झ्वाःबहाःयाम्ह, क्वाःबहाःयाम्ह, भगबहाःयाम्ह धकाः धाये सयेकेमाः। अथें तुं उराय्‌तय् नं छ गनयाम्ह धाल धाःसा जि फलानाया थाय्‌याम्ह उराय् धकाः धायेमाः। व धायेगु चलन खः, असंयाम्ह उराय् धाइ गुम्हेसिनं। गुम्हेसिनं जि भताहितिम्ह उराय् धकाः धाइ। गुम्हेसिनं जिपिं न्यतयापिं उराय्‌त धकाः धाइ। गुम्हेसिनं जिपिं मरुयापिं तमोत धकाः धाइ। गुम्हेसिनं महाबौया तमोत धकाः धाइ। थुकथं छगू तसकं तःधंगु उराय् बस्ती समाज खः न्यत उराय्। न्यत उराय् रे थौंकन्हय् धायेगु खःसा नरदेवी, व न्यत उराय् धाल धाःसा छगू तःधंगु हे बस्ती, तःधंगु हे उराय् समाज खः। इमि खुगू कवः दु। खुगू कवलय् छगू कवः खः, थ्व वनेमा कवः। थ्व वनेमा कवः उराय् बस्ती, व थाय्‌या नां खः वनेमा। आः थुगु थासय् झीपिं मवःसे मगाः धकाः वया का वनेमाय्, नि जा। आः थन थ्वया न्ह्यः जिं धायेगु खःसा, थन न्यादँ खुदँ न्ह्यः थ्व खँ मस्यूगु जिं। वनेमा धइगु थाय् दुहां वये मलं, स्वये मलं, वये मलं। छगू समयलय् उसको बन्द हेर हो दयानन्द। छगू समयलय् झी वनेमाया दाजुकिजापिसं नरेश गुरुजु धकाः जितः नापलाः वल। थ्व चिबाद्यः अथुगु जीर्णोद्धार यायेगु खँ पिहां वल। व कारणं यानाः जिं नेपालय् जन्म जुयाः नं, येँ देशय् जन्म जुयाः नं थन वये मलाःगु थासय् वयेलन। दाजुकिजापिं नापलात, चूलात, वयां ला सकलें थःलाःपिं का। हला, अथे जुल। अय् जुयाः थ्व थासय् वयाः असांनिसें थ्व वनेमाया झी दाजुकिजापिसं, वय्कःपिसं का पजरां पतिकं जिमिसं दान याये, न्हापा न्हापा दान याना वयाच्वनागु हे खः। का वःपिं का मवल, दुहां हे मवल। आः गुरुजुपिं बिज्याःबलय् जिमि पजरां बी धकाः वय्कःपिसं आः झःझः धाय्क पालं ग्वयाः, द्यः ग्वयाः, का क्वतः तयाः, गुलुपा, जाकि, दक्षिणा, ओहो, झःझः धाय्क हानं सिचुसिचुंक झीत सरबत नं त्वंकल। हला, थुकथं थुगु वनेमा धयागु त्वाःयागु परिचय नं झीसं स्वये दत, न्यने दत। थुकथं झी गुरुजु जयमां मिले जुयाः झीगु धर्म संस्कृति संरक्षण संवर्धन यायेगुलिं नं झीपिं आः नाप नाप न्ह्याः वनाच्वना। आः झी सकस्यां छकः दान गाथाया झी दान प्रशंसा ब्वने नि। सकस्यां छकः ध्यान ति, गुम्ह गुम्ह गन वन, फ्यतु वन। का, ए, ग्व भीम गन? मञ्जुश्रीपिं ग्व? ए, का, का। अथ खलु, सकस्यां ब्वने। अथ खलु राजा सम्भाषयित्वा भगवन्तमेतदवोचत। अद्य मे सफलं जन्म सफलं जीवितं च मे। अद्य बुद्धकुले जातो बुद्धपुत्रो चिरसम्पदं परा भवन्तु सदा सुखी। आयु आरोग्य सम्पदा आयु आरोग्य समृद्धि वृद्धि प्रज्ञा सुखस्तथा। आयु आरोग्य धन जन गुण सन्तान सन्तु ते सप्तवृद्धयः। थौंया दिनय् वनेमाया झी दाजुकिजापिसं, तःकेहेँपिसं, गुरुजु गुरुमाजुपिन्त बिज्याकाः लसकुस यासें सिन्हः तिकाः, स्वां छानाः, जाकिं पुज्यानाः, पिण्डपात्र आदि दान याःगु छत्करं धायेगु खःसा पजरां बिया बिज्याःगु बियादीगु थुगु पुण्यद्वारा झी सकलस्यां आशिका याना। वनेमा झी त्वाःयापिं सकल दाजुकिजा तःकेहेँपिं वय्कःपिनि सकस्यां हे आयु वृद्धि, यश वृद्धि, विद्या वृद्धि, सुख वृद्धि, जन वृद्धि, धन वृद्धि, सन्तान वृद्धि, सप्त वृद्धि जुइमा धकाः आशिका याना। साधु, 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 साधु। आः वने नि सा। नकतिनि वसपोल चक्रेश्वर नरेशमान वज्राचार्य गुरुजुं वनेमा चुकया बारे परिचय नं बियाबिज्यातसा वसपोलं चाहिँ दकलय् लिपा दान गाथा ब्वनाः झी वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचः लगायत सकलसित गुगु आशीर्वाद बियाबिज्यात वसपोल गुरुजुप्रति कृतज्ञ जुयाच्वना। आस्का प्रेम तलय् बिज्याहुँ धायेत मलात। थुकथं नेपाल परम्परागत बुद्ध धर्म संघया सकल श्रद्धेय गुरुजुपिं पञ्जरां ग्रहण यानाः लिहां बिज्याःगु झ्वलय् थन लँपु चिबालगु जूलिं थन हुलहुल थें च्वं। थुकथं चाहिँ थथे हुलहुल जुइमाः। पञ्जरां धयागु छगू नखः खः, नेवाः बौद्ध नखः खः। दानया महिमां जाःगु नेवाः बौद्ध नखः खः। थुकथं दान ब्यूपिं नं लय्ताः, दान काःपिं नं लय्ताः। दान ब्यूपिं चाहिँ दान काःपिं गुरुजुपिंपाखें आशीर्वाद काये खनाः झन हे लय्ताः। अथे जुयाः जिमिगु निमन्त्रणाय् थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःपिं श्रद्धेय गुरुजुपिं, श्रद्धेय गुरुमाजुपिं, नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया सकल जःपिन्त नं जिमिसं दुनुगलंनिसें साधुवाद देछासें वसपोलपिं प्रति कृतज्ञ जुयाच्वना। थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःपिं नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया जःपिं जक मखु, आपालं ल्याखय् स्वनिगलं हे श्रद्धेय गुरुजुपिं अले गुरुमांजुपिं थन बिज्यायेगु क्रम जारी हे दु। वसपोलपिन्त नं जिमिसं दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना। अले वसपोलपिन्त नं चाहिँ जिमिसं चाहिँ सश्रद्धा पञ्जरां दान यानाच्वनागु जुल। थ्व हे झ्वलय् थन मेगु पुचः नं थन थ्यने धुंकूगु दु। वसपोलपिन्त नं झी थन च्वनादीपिं निनिपिं ततापिसं चाहिँ लसकुस यासें सिनं तिकाः, स्वां जाकिं पुज्यानाः जजंका ल्हातय् क्वखाय्काः अले पञ्जरां दान बियाच्वनादीगु दु। थुकथं चाहिँ पञ्जरां दान बी दयाः वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःयापिं सकलें लय्ताः। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, छिकपिं नकतिनि छकः थुगु फेसबुकय् प्रत्यक्ष प्रसारणय् आबद्ध जुयादियागु खःसा, जि अरुण सिद्धि तुलाधर वनेमा चुक किलागः येँपाखें थुगु लाइभ न्ह्याका वयाच्वनागु खः। वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ग्वसालय् जूगु नेपाल संवत् 1145 दँ गुंलागा त्रयोदशी पञ्जरांया दिं खुन्हु थुगु पञ्जरां दान बियाच्वनागु खः। न्हाचः नेपाल परम्परागत बौद्ध धर्म संघया पुचः थन थ्यंबलय् श्रद्धेय मञ्जुश्री गुरुजु मेगु ज्या जुयाः भचा लिबाः थें च्वं, वसपोल थन बिज्याःगु दु। वसपोलं नं दान गाथा ब्वनाच्वना बिज्याःगु दु। अले दान गाथा ब्वंसे पञ्जरां ग्रहण यानाच्वना बिज्याःगु जुल। अले छिकपिं नकतिनि छकः आबद्ध जुयाच्वनागु खःसा वनेमा चुकं थुगु प्रत्यक्ष प्रसारण न्ह्याका वयाच्वनागु धकाः जिं हाकनं छकः धया। अले थुगु वनेमा चुकय् जुयाच्वंगु द्वलंद्वः मनूपिन्त, द्वलंद्वः गुरुजु गुरुमांजुपिन्त पञ्जरां दान बियाच्वनागु थुगु लु यक्वस्यां स्वये फयेमा धकाः थुगु फेसबुक लाइभ यक्व थासय् शेयर याना बियादीत नं जिं इनाप यानाच्वना। थन वनेमा चुकय् श्रद्धेय गुरुजुपिं, गुरुमांजुपिं थन बिज्यायेगु क्रम जारी हे तिनि। थन बिज्याःपिन्त झी वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया जःपिसं चाहिँ लसकुस नं यानाच्वंगु दु। सिस्टमेटिक तरिकां चाहिँ दान नं बियाच्वंगु दु। अले थन बिज्याःपिं सकल गुरुमांजु, गुरुजुपिन्त चाहिँ तापाकंनिसें बिज्याःगु सुविधा जुइमा धकाः थन स्वतःस्फूर्त रूपं छेँखा छेँखा पतिकं नं शौचालय अथवा चःबि चाय्का बियाः चाहिँ ग्वाहालि यानाच्वंगु दु। अले थन बिज्याःपिं गुरुजुपिनि चाहिँ पलख झासु लनेमाःसा धकाः नं भचा भचा मेच नं जिमिसं तयातयागु दु। अथे खःसां नं थन बिज्याःपिं गुरुजुपिं, गुरुमांजुपिं तःथाय् हे पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःमाःगु जूलिं आपाः झासु लनेगु मयाः। अथे खःसां नं जिमिसं वसपोलपिं तापाकंनिसें बिज्याःपिनि प्याःचाइ नयेपित्याइ धकाः चाहिँ जिमिसं मेगु छुं मखुसां नं महि छगू चाहिँ वितरण यायेगु ग्वसाः ग्वयेकथं महि नं वितरण यानाच्वनागु दु। थन बिज्याःपिं गुरुजु गुरुमांजुपिनि चाहिँ थः त्वने यःसा चाहिँ महि नं कयाः भपियाच्वना बिज्याःगु लु छलपोल छिकपिसं खनाच्वनादीगु दु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ग्वसालय् वनेमा चुकय् जुयाच्वंगु पञ्जरां दान ज्याझ्वःपाखें जि अरुण सिद्धि तुलाधर प्रत्यक्ष प्रसारणय् वइच्वनागु खः। थन थीथी सर्वसंघया श्रद्धेय गुरुजुपिं बिज्यायेगु क्रम जारी हे दु। अले गुरुजुपिं नाप श्रद्धेय गुरुमाजुपिं नं बिज्यानाच्वंगु दु। थन बिज्याःपिं सकलसित लसकुस यायेगु झ्वलय् नसला बियाः, सिन्हः तिकाः, स्वां जाकिं पुज्यानाः, जजंका क्वखाय्काः वसपोलपिन्त लसकुस यासें हनाबना तये धुंकाः झीसं व्यवस्था यानातइगु पञ्जरां दान ज्याझ्वःया पञ्जरां दान ज्वलं दान बिया वइच्वनागु खः। सकल श्रद्धेय गुरुजुपिसं लय्तासे थुगु पञ्जरां ग्रहण यानाच्वना बिज्याःगु दु। भगवान शरण, भगवान शरण, भगवान शरण। का, आः थ्व हे झ्वलय् चाहिँ थन गौतम गुरुजुया पुचः बिज्याःगु दु। श्री नामसंगीति स्तोत्र पाठ पुचः वन्देया गुरुजुपिं थन थ्यंक बिज्याये धुंकल। वसपोलपिं जितः लुमंगु छाय् धकाः धाःसा वंगु दँय् निक्वः तक वसपोलपिं थन बिज्यानाः नामसंगीति पञ्चरक्षा पाठ याना बिज्यानाः जिमित कृपा तया बिज्याये धुंकल। आः वसपोलपिन्त नं पञ्जरांया दिनस थन वनेमा चुकय् लसकुस यानाच्वना। हजुर। ओके। फोकस यानाः थन बिज्याःगु जुल, वसपोलपिं नं मुनाः बिज्याःगु जुल। अले जिं न्हाचः धयाथें थन बिज्याःपिं सकल गुरुजुपिन्त नसला बियाः लसकुस यानाच्वंगु दु। थन झी रश्मिता पीतं अथे हे चाहिँ सिन्हः तिकाः, जाकि स्वां नं पुज्यानाः, अले जजंका क्वखाय्काः तिनि पञ्जरां दान बीगु गु नेवाः परम्परा खः, उकियात चाहिँ कायम हे यानाच्वंगु दु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, छलपोल छिकपिन्सं चाहिँ थुगु फेसबुकय् पञ्जरां दानया लु स्वयाच्वना बिज्याःगु दु। थुगु पञ्जरां दान जुयाच्वंगु थाय् खः येँ महानगरपालिका 18 वडा किलागः त्वाःया वनेमा चुक। थ्व वनेमा चुकय् दुगु वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ग्वसालय् थुकथं सामूहिक पञ्जरां दान बियाच्वंगु खःसा, स्वनिगःया थीथी थासं श्रद्धेय गुरुजुपिं, गुरुमाजुपिं थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्यानाच्वंगु दु। वसपोलपिं सकलसित लसकुस यासें जिमिगु श्रद्धां पञ्चदान यानाच्वनागु जुल। अले थुगु पञ्चदानया पुण्य ज्यां चाहिँ सकलसिया भिं जुइमा धकाः मनंतुसे जिमिसं आशिका यानाच्वनागु जुल। अले छलपोल छिकपिसं थुगु फेसबुकया प्रत्यक्ष प्रसारण थःपिसं स्वयाच्वना बिज्याःगु ला जु हे जुल। थथे पुण्यगु ज्या नेवाः बौद्ध नखः चाहिँ आपासिनं स्वये फयेमा धकाः, हलिं न्यंक स्वये फयेमा धकाः थःथःपिनिगु फेसबुक वालय्, मेसेन्जर ग्रुपय्, थःथः पासापिन्त मेसेन्जरय्, अले थीथी फेसबुक पेज व फेसबुक ग्रुपय् नाप नापं थुकिया लिंक थीथी सोशल मिडियाय् नं छिकपिसं शेयर यानाबियादी फु। थुकथं शेयर यानाबियादिल धकाः धाःसा नेपाःया तःजिगु नेवाः बौद्ध नखः पञ्जरांया बारे हलिं न्यंक च्वंपिसं नं जानकारी काये फइ। नकतिनि थन श्री नामसंगीति स्तोत्र पाठ पुचः वन्देयापिं गुरुजुपिं बिज्याःगु खः। वया नाप नापं चाहिँ झ्वलिक स्वनिगःया थीथी थासं बिज्याःपिं गुरुजुपिं नं थन पञ्जरां कायेगु झ्वलय् दु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, येँ देशय् आपालं ल्याखय् नेवाःत दु। नेवाःतय् नं जातीय रूपं थीथी वर्गीकरण दु। उके मध्ये उदाय् नं छगू जाति खः। उदाय् जाति नं थीथी खलः पुचः दु। उके मध्ये न्यत तुलाधर छगू खलः खःसा, न्यत तुलाधर दुनेया नं वनेमा कवः धयागु छगू दु। वनेमा कवःया नं वनेमा चुकय् बसोबास याइपिं वनेमा तुलाधरपिनि पुर्खापिसं छकः सम्यक महादान न्यायेकाः दीपंकर बुद्ध पलिस्था याःगु खःसा, छकः पञ्जरां दान नं न्यायेकाः दीपंकर बुद्ध पलिस्था यानातःगु खः। व हे दीपंकर बुद्धयात हनाबना तसें दँय्दसं पञ्जरांया दिं खुन्हु थुकथं दीपंकर द्यः ब्वयाः सामूहिक रूपं पञ्जरां बीगु याना वइच्वंगु खः, ताःकालनिसें। अथे खःसा नं ई समय परिस्थितिया कारणं छुं दँ न्ह्यःनिसें चाहिँ, हस्, भगवान शरण। हस् का, साधुवाद। अथे खःसा नं छुं दी न्ह्यःनिसें थुकथं सामूहिक पञ्जरां दान बीगु ज्या दिनाच्वंगु, छेँय् छेँय् जक जुयाच्वंगु, अले गुरुजुपिं नं सीमित ल्याखय् जक छेँय् बिज्याइगु जुयाच्वंगु जूगुलिं थगुनिनिसें थथे चुकय् हे दीपंकर द्यः ब्वयाः श्रद्धेय गुरुजुपिं गुरुजुमाजुपिन्त चाहिँ वनेमा चुकय् निमन्त्रणा यानाः थुकथं सामूहिक पञ्जरां दान बीगु हाकनं जिमिसं न्ह्याकागु खः। थ्व हे झ्वलय् जिमित अतिकं अनुकम्पा व कृपा तयाः थीथी थासं श्रद्धेय गुरुजुपिं व गुरुमाजुपिं थन वनेमा चुकय् बिज्यानाः पञ्जरां ग्रहण यानाच्वना बिज्याःगुलिं जिपिं अतिकं लय्ताः, वसपोलपिं प्रति कृतज्ञ जुयाच्वनागु दु। अले दँय्दसं थुकथं पञ्जरां दान बीगु जिमिसं ग्वसाः ग्वयाच्वनागु दु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, छलपोल छिकपिं नं थन येँ महानगरपालिका 18 वडा किलागः वनेमा चुकय् लिक्क लिक्क दु खःसा, छिकपिं नं पञ्जरां काये योग्यपिं श्रद्धेय वज्राचार्य व शाक्य गुरुजुपिं खःसा न्हिनसिया 4 बजे तक थुगु वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया दानशाला चाली। अले थुगु वनेमा चुक गन दु धकाः धायेबलय् येँ महानगरपालिका 18 वडा भेडासिङपाखें नरदेवी वनेगु झ्वलय् जवय्पाखे चाहिँ ह्याउँम्ह किसि गनेद्यः दु। अले ह्याउँम्ह किसि गनेद्यःया लिक्क च्वंगु गल्लिं दुहां झाल धाःसा वनेमा चुक थ्यनी। अन जिमिसं पञ्जरांया दानशाला चाय्का तयागु दु। छलपोल छिकपिं इलं लानि थन बिज्यानाः पञ्जरां ग्रहण याना बिज्यायेत इनाप याना। अले जिमिसं ह्याउँम्ह किसिया लिक्कसं छकू वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ब्यानर नं खाना तयागु दु। अले उया लिक्कसं चाहिँ स्वर सम्राट नारायण गोपालया झ्वाता छगू नं दु। नारायण गोपाल जन्म जूगु थुगु किलागः त्वालय् गल्ली दुने वनेमा चुक खः। अथे जुयाः इलं लानि 4 बजे तकया दुने छलपोल छिकपिं चाहिँ थन वनेमा चुकय् बिज्यानाः चाहिँ जिमिसं श्रद्धापूर्वक चाय्का तयागु दानशालाय् दान ग्रहण याना बिज्यायेत जिं सादर निमन्त्रणा यानाच्वना। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, जि अरुण सिद्धि तुलाधर वनेमा चुकपाखें प्रत्यक्ष प्रसारणय् वयाच्वनागु खः। थौं नेपाल सम्बत 1143 दँ, क्षमा यानादिसँ, 1145 दँ गुंलागा त्रयोदशी बसुबाया दिन, अले पञ्जरांया दिन। पञ्जरां धइगु चाहिँ दानया महिमां जाःगु नेवाःतय्गु तःजिगु बौद्ध नखः। झीसं अतिकं हनाबना तयाः श्रद्धा तइतइम्ह आदि बुद्ध दीपंकर बुद्धया नामं दान बीगु तःजिगु बौद्ध नखःयात थन स्वनिगलय् पञ्जरां धायेगु याना वयाच्वंगु दु। थुकथं चाहिँ पञ्जरां सामूहिक रूपं चाहिँ व्यवस्थित रूपं थगुने नं झीसं ग्वसाः ग्वयागु खःसा थुगुसी नं चाहिँ व्यवस्थित रूपं पञ्जरां दान बिया वयाच्वनागु जुल। थुकथं पञ्जरां कायेत बिज्याःपिं श्रद्धेय गुरुजुपिन्सं दान गाथा ब्वनाः जिमित गुगु आशीर्वाद बियाच्वनाच्वन, उ आशीर्वाद प्रति जिपिं कृतज्ञ जुयाच्वनागु जुल। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, झी बौद्ध खः, अले झीसं बुद्ध धर्म मानय् याइ, बुद्धया शिक्षा मानय् याइ। झीसं बुद्ध धर्म अध्ययन यायेबलय्, बुद्धया शिक्षा मानय् यायेबलय् दानया तःधंगु महत्त्व दु। झीगु श्रद्धां झीसं दान बीमाः धकाः झीत स्यनेकने याना तइतःगु दु। अले दान बीगु निंतिं छगू तःजिगु नखः पञ्जरां हे नं झी नेवाःतय्‌सं सिर्जना यानातःगु जुल। आदि बुद्ध दीपंकर बुद्ध न्ह्यःने तयाः शाक्य भिक्षुपिं श्रद्धेय वज्राचार्य गुरुजुपिन्त चाहिँ दान बीगु झीसं परम्परा न्ह्याका वयाच्वनागु जुल। अथे जुयाः झीगु निमन्त्रणाय् थन दान ग्रहण यायेत बिज्याःपिं श्रद्धेय गुरुजुपिं व श्रद्धेय गुरुमांजुपिं प्रति यक्व कृतज्ञ जुयाच्वनागु जुल। थुकथं दान यायेबलय् दान यानापिनि छुं नं स्वार्थ मरु, छुं नं चाहिँ मनं तुना मरु, केवल थःपिन्सं जीवनय् व्यापार व्यवसाय यानाः मुंका तइगुया छुं प्रतिशत दान यायेगु मनया भावना जक खः। थुकथं वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःयापिं सकलें मुनाः थुगु दानया व्यवस्था झीसं याना वइच्वनागु खः। थुकथं दानया व्यवस्था यानाच्वनाथाय् गुरुजुपिं थन बिज्यानाः दान ग्रहण याः बिज्याःगुलिं जिपिं अतिकं लय्तायाच्वनागु दु। वसपोलपिं प्रति यक्व यक्व कृतज्ञ जुयाच्वनागु दु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, थौं थीथी थासं गुरुजु गुरुमांजुपिं बिज्याः, अमता गुरुमांया मां थें च्वं। खः? भगवान शरण का। जि अरुण, म्हस्यू ला मां नं? धर्मकीर्ति बिहारय् का जि। मां चाहिँ गनं, यलं बिज्यानागु? यलं बिज्यानागु खः। ए, थन पुचः सकलें यलयापिं खः। ए, ए, हस् का। ए, हस् भन्नुक ल। न्ह्यागु, हस्। सिर ला, हस्। अले जि थन झी धर्मकीर्ति बिहारया श्रद्धेय अमता गुरुमांया मां खंगुलिं जि नवानाच्वनागुलिं पलख दिपाः कया हला। अय्‌सां फेसबुक लाइभ ला जारी जुयाच्वंगु दु। आः थन वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया कजि लगायत सकलें दुजःपिं अतिकं सक्रिय जुयाः चाहिँ पञ्जरांयात अझ व्यवस्थित यायेगु विषयलय् छलफल जुयाच्वंगु जुल। अले थ्व व्यवस्था नं ताःलानाच्वंगु हे जिं ताय्‌काच्वनागु जुल। अले झी चाहिँ थन महि वितरणय् चाहिँ उर्मिला पीत न्हाचंलिसें निरन्तर चाहिँ ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। उर्मिला पीतयात चाहिँ मेरिना पीत नं ग्वाहालि याः झाःगु जुल हला। अथे चाहिँ सकलें गुरुजुपिसं चाहिँ महि नं भप्या बिज्याःगु जुल। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचःया ग्वसालय् नेपाल संवत् 1145 दँ गुँलागा त्रयोदशी बसुबाः पञ्जरांया दिं खुन्हु सामूहिक पञ्जरां दान जुयाच्वंगु जुल। अले पञ्जरां दान कायेत बिज्याःपिं गुरुजुपिं नं अतिकं प्रफुल्ल मुद्राय् दुगु जिं खनाच्वना। अले छलपोल छिकपिन्सं नं थुगु फेसबुक लाइभ आपाः थासय् शेयर यानाः चाहिँ थुगु दानया महत्वं जाःगु, दानया महिमां जाःगु नेवाः बौद्ध नखः पञ्जरांयात चाहिँ यक्व प्रचार प्रसार यायेत ग्वाहालि यानाबियादीत जिं इनाप यानाच्वना। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, वनेमा चुकय् बसोबास याइपिं तुलाधरपिनि छम्ह पुर्खां चाहिँ पञ्जरां न्यायेके धुंकाः थुगु पञ्जरां द्यः अथवा चाहिँ दीपंकर बुद्ध पलिस्था याये धुंकाः दँय्‌दसं पञ्जरांया ग्वसाः ग्वयाः पञ्जरां दान याना वइच्वंगु खःसां नं छुं दँ न्ह्यःनिसें चाहिँ थुगु पञ्जरां चाहिँ छेँखा छेँखाय् जक सीमित जुयाच्वंगु खः। अले आः थुकित नं अझ व्यापक यायेमाल वाः चाय्‌काः वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचः हे नीस्वनाः थगुने नेपाल संवत् 1144 निसें थन वनेमा चुकय् सामूहिक रूपं पञ्जरां दान याना वइच्वनागु खः। व हे झ्वलय् थुगुसी नेपाल संवत् 1145 दँया पञ्जरांया दिं खुन्हु नं थुकथं पञ्जरां दान याना वइच्वनागु खःसा थीथी खलः पुचःया गुरुजुपिं, गुरुमांजुपिं थन पञ्जरां काः वयेगु क्रम जारी हे दु। आः भतिचा थन गुरुजुपिं चाहिँ वयेगु सालुया वंगु थें च्वं। आः जि नं पलखया निंतिं दिपाः काये, अले हाकनं चाहिँ ज्या छिंकाः चाहिँ फेसबुकय् प्रत्यक्ष प्रसारण वयेगु हे जुइ। थन वनेमा चुकय्‌या गतिविधि आपाः सीकेत चाहिँ छलपोल छिकपिं चाहिँ अरुण सिद्धि तुलाधरया फेसबुक च्यानलय् लंच्वनादीत जिं इनाप यानाच्वना। थ्व हे झ्वलय् चाहिँ थन छम्ह निम्ह गुरुजुपिं चाहिँ श्री शान्तिघट वज्रधातु चैत्य महाविहार श्रीघःपाखें नं थन पञ्जरां ग्रहण यायेत बिज्याःगु जिं थन फेसबुकया फ्रेमय् क्याप्चर यासें आः जि पलख दिपाः काये, अले हाकनं फेसबुकया प्रत्यक्ष प्रसारण ज्वना हे वयेगु जुइ। लंच्वनाच्वनादिसँ। सुभाय्, ज्वजलपा, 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 भगवान शरण।